Mama Ian. Inam. Usan mo yun, nabig ko na. Allah, alhamdulillah. Ma, period. Tama-tama na piginom ka sa Coke. Mat man e katolik i piginom ko ako ka longisi. Kapiya nolo ka gawii na piginom ka sa Coke ka stik pirulil. Ataya pe. Ibet a Mama Ian a di na ba nga ke kuwan a pegi a di tad na ipakainom sa Coke ka marata pen. Ago marata na piyo pator ko na bebaloy na Oke. Eh, kap, pamrakap man anan o baya kambaba. Ati ka gina, walo ka baso a minom a na gina na pegi ako. Walo ka baso, kala makainom ka sa walo ka baso na. Kate, kuwan. Katep man a pemawal ka. Ibet. Tapi yung gabo kaya sulupat ka baso na di nga mainom. Ngayon ka ba nga susurong a? Suti. Katawan mo suwala. Igira pekeng a isa sa baso a pinom ka. Ito na isa ka baso. Igira pekeng a ito pekeng ka. Eh, Mama Ian, igira pekeng ako na kena ba kar ka ngayon ka ba man ako man a susurong na ngoy isa ka baso a ininom ka, pamra mana na. Ay, katawan ko. Igira pekeng ka, na igira sisina angus ka, na isa sa baso a pinom ka. Lagi to bo pen, na ba ako ginom pirmi, lagi-lagi ko miyang. Katawan iyan. Suti suwala. Ska Mama Ian a malo ka di kuwan. Aya mana a tero nga na, kinggit ka pen sa giya piginom na kena ako ko. Di ko na iya mainggit. O kinggit o na, di ko na iya mainggit. Ti laman na. Ati, ilaman na. Lagido mailelek na kay inamin a mangon. Ay, di kayo magbubukot kina. Eh, mamanti. Morkan ako ti, nung apenop siged nga, mana sa kanini unon, na giye. Amin na nga man. Ako sa kapsigedaan, kami lo ka gawii, na pwede na makasawa ko. Eh, ka amin na nga man, na pwede na maka. Ano ko pagawin na sa mga ba't yun? Mino di piyuro. Ati, lamang, miiga ka. Tomas ang warlaro, nagibo kaya nagang sa ki abri ko ron, na miyakadingil ka ran, iso ti suwal lagi. Nga, tama, tama, di ki abri mo. Oo. Na nagyuti ka rin na Mama Ian sa kuwan. Kaya na maka. Oo, wag yun na rin, kaya na di ko doon nga sakit. Na, ino ka ba? Talagang sasakit. Ino nga sip makisindit sa ako ka, suti suwal. Yun na ako, katawiran. Na, acidic. Ngayon, wato na kinalaman iyan. Ito na pen acidic. Eh, da siya karabo na miyangan, gagina na mga acidic. Bahala ka. Makabulog bo Mama Ian na pwetay ka na. Si? Pwetay ta na ako. Ay, na kena ba. Kagiya so tig iran na habang buhay ka, na pkhanangan so kabaya ka, kabaya ka, maomay ka. Kaba na may kuwan. Ito na may kuwan na. Ana, self-control, nga kanabasan sa kabaya ka, na kada, kada, kada. Ito na self-control, eh, mata. Pamanan na. Ewan ko sa. Ewan ko sa'yo. Meron ako. Na opama na aya kapaginom ka sa Coke, na miyakadi nga khatam ka, miyangokad na dokos. Aba, mapakapsing ka so, na limit iyan. palapan mamaya nga khatam ka so, pawal, pawal, pawal. Ah, pawal. Ino ko pawal? Ino ko lampawi ka? Ito patay, barat to paginom ka sa Coke, na kakulungan. Na alternate ko mo to, kang mabumang gawii. Eh, ati di mi pamana miyasasakit a giyangkaya kapipita ko tulungan na igabi na napi. Asa sa lang, utama kang audience, kami alok. Kuna mga kangod. Eh, nabi na pkhakowa sa kangod eh. Mata. Mata, ano di kami alok. Wad na mamaya na pkhakowa sa sakit, na iyanganan na manga ngongodasan na ipita, na kobra, na iyoto na kobra, na igabi na kobra. Mas koyo to. Agi na. Matag ba ni Mama Ian Coke? Ayaw. Masakad na, may mga may sarugutan na. Ngayon, ngayon ka ba, ino pa kami si rugo? Isyaran mo pa na namin, bisa mamis a rugo, di na kaya tama na ka na mamis a rugo, iso ti suwala. Mga bali-bali mo, mga Ana, na ino ni maptero i pkamis a rugo, aya giya miyamakalampa-lampawi kano. Blood sugar. Ano ba siya blood sugar? Ba mana bisa, mana blood sugar na mamis a rugo. Dito. Na ba mamaya na malo ni mampakatan o ras o katero iyo. Pamana kayo miyan giwa blood sugar na ima bo maana niyan na mamis a rugo iso tiswan. Ngayon ka, ano man eh, kangulay nga ko rugo iso. Malo ni man mamay di pamimikiran na iyo oto a niyo di tero. Iya. Doktora, wala kay blood sugar. Tama na, mamis a rogo ka. Mamayan. Mbida so mamis ago so gula. Eh, hindi. Hindi pa. Na tona si blood? Ito. Rogo. Na tona ni sugar? Gula. Aw, na imaptero ka na, kuwan, na ba mamis i rogo. Imaptero ka na gugula na rogo. Lampawi. Na ba o lampawi. Na iya pekatanor naman. Sugar, miyakaliwa-liwa na ga sugar na gula. Na ba, ay, pakambida nga so sugar ago so sweet. Waya pitero, na giyangkoto a kowan, sweet blood. Na tero nga osto, mamis a rogo. O ba giyangkoto a sugar blood, na blood sugar, na ngiro, ah. Iya tanga. Degedegen i ba giya ka na lampawi iyo. Na kagiya mamaya na ba di benar. Ano man di kapapalagi den ako sweet ago so sugar. Mbida na. Ay, wala katawan. Ino nga di katawi? Nangay no ka ba nga di kakilasi? Apiya so kinder na katawan iyan na. Ito na imbida no sugar ago so sweet. Ay, nangay no ka ba nga mamis ago gula man ay. Ha? Niya kami sumisanan. Mamis ba na? Ni ma nga, pamawis na. Ano ba ito na yung ibarat sa kabaso a Coke? Aya gula ya, gula, piraso. Kaya kakasari dun to, di ko pira to. Mama iyan. Ay, bisa pa kaisa, iya bisa piginoman ako, na ino ka ba bisa uga pengkoro na kegulaan iyan. Ito na ini, miyakagulo. Aba miya, ano ka pagulo? Ay, tig ka na, giyangkaya Coke, na minom taw na pekamis so na rogo ta, na ngeno ka ba pita pibis ko rogo, ay, ino ka dun na re mabukuang. Na di, na ba sa siwa ko. Na naman ni rom di katero a sa pekamis so rogo giyangkaya Coke. Na sa di ko na. Waya pekelingan, na pekengo na gula. Ah, na korek. Ay, iyan, na mbida. Andi gula iyan, sugar free. Sugar free. Coke Zero, sugar free. Zero calories. Anda pen ino ron makisompat sa calories? Agi, di na ba siya miyabatiya calories? Andi calories on? Di, makisompat ako. Aya bo sto na sisiya na cholesterol. Oto. Oto na madi sosorat sa ini. Cholesterol. Pira? Sugar. Pira? Oto na. Dietary po. Ano na dietary? Oto, di na kabatiya. Sodium. Oto, adong na, pakowa sa kasi kon sa calories. Ah, kowan, high calories. Aw, na ti, opama ka ko sa giyangkaya widal ka, kokorangan ako sa calories, ino piginom sa Coke ka oto, ana calories iyan. Na oto. Aya ko na cholesterol iyan na zero, eh di ibig sabihin, na ba pakakakaolit, kay di mbetiyan iyo man mabo, mama iyan so kowan. Andi, lento ko na ba pili. Kapetan ka, mamati, paginom na ka pman, kay iya ko apa sa dawan iyan. Excuse me, wala pag-inom. Eh, day, pagilay niya ako, nganon ba kayo? Ay, tao na, ba? Aminang ka. Ano nga di pag-amin, ah? Amin, ba ka? Ngayon ka ba piyakangingir i bama? Mata. Di ako mambodo na may usog-usog na. Di na. Piyokapsing. Mamayan. Inam. Busan may nalikuan na. Inam. Ito so gatas o bibin. Mamayan, ilay man, iya piinom ako ron. Gatas. Ah, grabe ko mapiya. Grabe ko mapiya po kita sa bakal nga ka na. Ay, tayo di, tama niyan na tumutugutugap man na, ayog iyan na. Ay, di. Amin na ka man, kaya namin na makapiyol. Ano na suti siya wala? Ay, kaya ka pa sa mga ito, di nga pa napakalaan ba, man? Ben buwi pa ka na kun. Tira amin na nga na, pinamaka. Di bu mata oro nga ati sa katabi di miti arain na. Ay, parfum na si. Parfum na. Oy, na amin na ka. Amin na nga, buti. Ito. Na ba niya, okay na, mamay pa man niya. Mapitap man niya, na pa makareceive ta. Penginom mabuo na pakainaminam na ako niyan. Ay, di, ay, di. Ano, mangad na mo? Ito naman ay pakamis. Pag-usakar ka na, mbida so sweet ago so sugar. Hindi pa ka pala ito. Kamaya ni pita, pag yung awata ka rin, ay siya na ko ni bida no sweet ago so sugar na. Dapat. Oh, Panap, panap. Wala na, kalaklaro, pwede na gina panarap man eh. Amin na man, apa na gina panagap man, giyapi na man sa ako ka. Aduh. Aduh, aduh. Ay, di ba? Ba di piyo na. Ati, miyakasay na ko miyaw na piginom o sa Coke, mina minam ka na, lo ka gawi, na kami ni kuro-kuro tao ka, bub kebal sa ka na Coke. Ino mo ka po inaro, kay ba di piyo. Ay, ito yung mga parte, ah. Karagi man siya inailan po. Kawisi. Ama ipawalo. Iya mamagangan wagi ibta. Salam-salam rekano sana. Pamakaturog kano sana. Oh. Neno, pekesempatan tano bo, iyang edit tano di ka perararka. Sara dep ketantuan. Bye-bye.